Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkile' yaan ba'ax u k'a'abéet u yojéelta'al ti' le súutukila', níib óolal ikil a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán. Je'el bix túun xane' yaan jump'éel nu'ukbesajil u k'aaba' Somos el Cambio tu'ux ku táakpajal jejeláas najilo'ob xook ichil tuláakal u lu'umil México. Ba'ax túun úuchij, yaan túun u najilo'ob xook tu kaajil Akil, way Jo', Oxkutzcab yéetel Tizimíne', leti'obe' tu náajalto'ob túun xan jejeláas u jaatsil tu'ux táakpajo'ob ichil leti'e' noj ketlamil je'elo'. Tuláakal leti'obe' tu k'amo'ob túun u chíimpolalil tu kúuchil Sala Mayamax, tu noj kúuchil e'esajil Gran Museo del Mundo Maya, k'u'ub túun tu k'ab le mejen paalalo'oba', para u xoknáalilo'ob u najil xookil primaria tu k'amo'ob le ba'al je'ela', tu'ux táakpaj túun xan máax jo'olintik, María Fernanda Gómez, jo'olintik leti'e' ketlamil tuláakal u lu'umil México, bey xan u xjo'olpóopil Secretaría de la Cultura y las Artes, Loreto Villanueva Trujillo. Le mejen paalalo'oba' yaan u bino'ob tu kaajil Vidanta, Nuevo Vallarta, te'elo' ti' kun u k'amo'ob túun xan uláak' jump'éel noj chíimpolalil. Ichil le 30 jump'éel nu'ukbesajilo'ob táakpajo'ob u náajalto'ob le ba'al je'elo'. Ya'abkach ki'imak óolal ti' le mejen paalalo'ob táakpajo'ob ichil túun xan leti'e' u náajalil leti'e' ketlam túun xan je'elo'. Ichil uláak' ba'axilo'ob, jejeláas mola'ayilo'ob kaambesaj tu ts'íibt jump'éel u mokt'aanil múul meyaj ti'al u táakmuk'ta'al u kaambesajil inglés ti' jejeláas paalalo'ob ti' najilo'ob xook u k'aaba' media superior. Leti'obe' ma' yaan u táakbesa'alo'obi', táakpaja'anilo'ob ichil le kaambesajilo'ob, ba'axe' yaan u kaxanta'al u yila'al bin ka ka'anak u nu'ukbesa'al u táakmuk'ta'al u kaambesa'al le ingleso'. Le ingleso' ba'ax tu yich u jaajile' jump'éel nu'ukulil meyaj ya'abach tu'uxil tu paach k'iin, óolal yaan túun u beeta'al le ba'al je'elo'. Le ts'íibil mokt'aano' ti' úuch tu kúuchil Auditorio José Vasconcelos, tu kúuchil u noj mola'ayil kaambesaj, SEGEY, ti' beeta'al le ts'íibil t'aan túun xan je'ela', táakpajo'ob u jo'olpóopil u mola'ayil Fomento Económico, Ernesto Herrera Novelo, bey xan u jo'olpóopil u mola'ayil kaambesaj, Liborio Vidal Aguilar, bey xan ti' u mola'ayil SIIES, Mauricio Cámara Leal, yéetel u mola'ayil Planeación, Jorge Avilés Lizama. Uláak' ba'axil túun xan te' tu kaajil Umáno' úuch jump'éel much'táambalil tu'ux táakpaj u xjo'olpóopilo'ob u mola'ayil ko'olelo'ob ti' jejeláas méek'tankaajilo'ob. Je'el bix túun Chumayel, Ixil, Celestún, Chicxulub, Mocochá, Opichén, Sotuta, Ucú, Samahil, Tetiz, Kinchil yéetel Umán. Le máaxo'ob táakpajo'ob te'ela' tu tsikbalto'ob jejeláas bix u meyajo'ob tu kaajalo'ob leti'ob. Táakpaj xan u jala'achil u méek'tankaajil Umán, Gaspar Ventura Cisneros yéetel Yajaira Centeno Ceballos, u xno'oj k'abil túun u meyajilo'ob ka páatak u chíimpolta'al u páajtalil ko'olelo'ob way tu lu'umil Yucatáne', ichil le jejeláas nu'uka'an meyajilo'ob ku beeta'al bin ti' le jejeláas méek'tankaajilo'ob te' tu kaajil Umáno'. Bix a wu'uyike'ex le ba'ala', jump'éel ba'al túun máax yaan ti' le k'oja'anila', tumen jump'éel k'oja'anil leti'e' ma' u yojeli', mix tu yilik, máaxo'ob yaan naats' ti'e', leti' túun ku yilik. Leti'e' ba'al je'ela' ku k'aaba'tik halitosis, jump'éel le tu' chi' ku ya'ala'al, u tu' u chi' máak, yaan máak beyilo', bey túun u k'aaba' te'elo'. Maanal táanchúumuk ti' tuláakal kajnáalo'obe' u páajtal yaan ti'ob leti'e' k'oja'anil je'ela'. Tumen túun xan ya'abach u téenele' ma' tu p'o'ik u chi' máak ma'alob, yaan ba'al u yil yéetel ba'al ku jaantik, yaan talamil ti' tu'ux ku ch'a'ik u yiik' yéetel uláak' ba'axilo'ob ku tsa'aysik túun leti'e' ba'al je'ela', je'ex u ya'alik leti'e' j ts'akyaja' Tomás Villagrán, Villagrán, leti' túun tsikbaltik le ba'al je'ela'. Ya'abkach u téenel túune' k'a'abéet yáax jach ma'alob u p'o'ik u chi' máak, ku ts'o'okole' jach k'a'abéet le ba'al je'elo'. Yéetel yaan xan ka páatak u bin máak tu yiknal ts'akyaj, ma' xaan wa leti'e' yaan leti'e' talamil je'ela', je'ex u ya'alik leti'e' j ts'akyaj je'elo'. K'a'abéet u yu'ubik máak yéetel ku ts'o'okole' wa yaan máax ti' ku ya'al, ma' tu ya'ala'al ti' wa yaan ti' leti'e' taasik leti'e' talamil túun xan je'elo'. Sáamyakile' ta wile'ex túun jump'éel ba'ax jach ma'alob, noj talamil tu máanso'ob ti'al u béeytal u yantal u kúuchil ti'ob ti'al u koniko'ob ch'ujuk waaj te' tu kaajil San Francisco tu lu'umil California, Estados Unidos. Don Poli, bey ya'ala'al ti' le nojoch máaka', leti' túun xan ti' sijnal tu kaajil Akil, leti'e' ku beetik ch'ujuk waaj, je'ex túun ya'abkach máak ka k'uch te'elo', jóok' tu noj lu'umil México tu kaxantik jump'éel ba'al ma'alob ti'al u láak'tsilo'ob, je'el bix a wilike'ex lela'. Tu ja'abil 1996 bin le nojoch máak te'elo', ya'abach ba'alo'ob túun ku taasa'al te'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbalte'ex ti' le súutukila', way mik'il ba'axe' tuláakal k'iin yaan uláak' ba'ax u k'a'anan u yojéelta'al.